Moi roztomili, posłuchejcie wiersza po naszymu, naszōm cieszyńskōm rzeczōm napisanego ô kormiku. Chnet po zabijaczce, jak sie już powyndziło, kity a szpyrki do szpajski, do szpyrnika sie wraziło, chlywek sie poukludzało, ściany wybieliło, to sie jechało na torg, a kormika kupiło. Ale nim sie babućka do chałpy gaździnej dokludziło, kupa sie jeszcze po chodniku wiecy wydarziło. Bo gazda z kamratami na torg dycki jechali, a swojōm babōm szumne kormiki pokupowali. Gazda chnet rano stanył, gowieć poodbywoł, pośniodoł, ciepło sie ôblyk, na babã sie podziwoł, Hanka sie pod pierzinōm na bok przekulała, ani pusy ji nie doł, bo tak twardo spała. Uż na gazdã jego kamraci do ôkna w izbie klupiōm, wiedzōm, że szumne babućki ôd siedloka kupiōm. Torg ni ma daleko, każdy miech ze sobōm smyczy, iny Karel, bo je tłusty, szłapie, a przi tymu dyszy. Na torgu babućków je tela, że aż sie w ôczach mieni. Trusioki, kurzynta a kaczyce lotajōm po ziemi. Górole swoje ôwce a barōny furt iny zachwalajōm. Gazdōm a gaździnkōm gorzołkã radzi polywajōm. Gazda z chłopami dokoła sie furt rozglōndajōm. Siedlokōm, górolōm a cygōnōm gorzołkã polywajōm. Trzeba przeca sie zagrzoć, bo wszyskim je zima, ale kormików w miechach jak ni ma, tak ni ma. Ale mieli szczynści, a Pōnbōczek ich ôpatruje, bo już ich siedlok górniok do siebie zwołuje. Szumne mo babućki, żyrne, a je co ôdbywać. Karel już nie fuczy, już zaczōn polywać. Idzie gazda ku chałpie, babućka do chlywka wkludził, po cichu, coby iny Hanki chnet z rana nie ôbudził, ale nie wiedzioł, że ze swojōm gowieć już poodbywała, a babućkowi do korytka żranio nakidała.